Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Со вовзаш хургва шоана, Зураба Муса ва со. Тахан вай къаман тӀакхаьча бола бала боккха бала ба. Деррига къамо тахан сагот деш бала ба, сагот деш хила безаш бала ба. ГӀалгӀай къаман лаьтта дӀаюхаденна лоалахошта. ГӀалгӀай къаман республика йохаяь, гӀалгӀай къам укх дунен чура дӀадаккха гӀерташ, вайна духьал даьнна Ӏаьдал да, Москвера Ӏаьдал да, цар леладеча хӀаман поддержка еш вай Ӏаьдал да, ГӀалгӀай республика Ӏаьдал да тхо яхаш. ХӀанз цу бе дола каьхат официально на сайте главы Республики Ингушетия выставлена статья ер. Евкуровс даь къамаьл да, Евкуровс даь пресс-конференци. Укх тӀа яздаьд: «Необходимо проводить работу совместно с властями приграничных территорий. Это пока достаточно, хотя я сторонник укрепления границы Северной Осетии в существующих границах». Пригородни районе, да, Маздаке дӀайодаш йола перешейки дӀаяла кийча ва со, йоах укхо. Цхьаккха грамм шеко йоацаш, вай Ӏаьдало кийчдаь дадаш каьхаташ да шоана. Пригородни район фирашта дӀаяла Москвера команда Ӏояьннай, из болх, е нохчашта дӀаденна долаш дола лаьтта проверка была. Как мы к этому отнесёмся? Из лаьтта дӀалуш латташ бӀарга ма дайнге, гӀалгӀай къам гӀаттарах, е болх, е Пригородни районах болаш бола болх соцабаь багӀаш. ХӀанз депутаташ комплектовать деш латт, дӀавоаккхар дехьавоаккхаш, сложить деш, цудухьа е вайна къаман тӀа латташ ва, е тӀаяхка морхаш чӀоагӀа йолга, е тахан вай фу хила дезалга, вай дӀахо беш бола болх, е болх хьалхаваьнна лелар малув ха а ховш, цар фу леладу ховш, вай е болх ца бой, боккха тийша болх вай къаман кийчбаьб шоана. Республика дӀаяккхе, мохк дӀабалле, гӀалгӀай къам дохаде, цхьаккха тайпара хургдоацаш. ТӀаккха е «Опора Ингушетии», цун лидер волаш Барах Чимурзиев даь къамаьл дийцад вай. Из «Опора Ингушетии» вӀашагӀйолча хана сога кхайкараш наг-нагахьа дӀаводар со. Фу деш багӀа да, мала деш багӀа да. Цу хана Барах цийча юкъе вацар. Кхыбола кегий нах бар цийча. ЦӀена уйла, нигат долаш сона хьагучох. Дикадар дергда вай, Пригородни района гӀулакха орца дергдар вай, аккуратно из болх бергбар вай аьнна. Из болх дӀабодаш, чӀоагӀа Барах Чимурзиев хьагучаваьлар. Малув сона хьалха вайза саг вац. Тахан цо ше хьаяхачох, е Пригородни йий хайнадац цунна, йоах цо, Пригородни район йий хайнадац цунна, из фу я хац цунна, хӀанз хов сона из. Из зӀамсаг вац, в районе 50 шу даьнна примерно саг ва из. Цунна бала хиннабаларе хьалха, из Москве, Ленинграде вагӀача хана, бала хиннабаларе вай дӀабаьккха лаьттача мехка, цигара болх беш наха ховргдар. Тахан, йоах, сона ха хайнадац из фу я, хӀанз укх цхьан шера хайнадац цунна. Цо даь долаш дола къамаьл сона хеза дацар. Е вай новкъостий хьабаьхка со волча, цо даь къамаьл хеза дий хьона, хеза дац. Хьожаргва со. Интернет хьайийлла, е ручка хьаийца, цун къамаьл хьадайташ, соца веш дӀаяздеш, цо даь долаш дола къамаьл дӀаяздаьд аз. Цу къамаьла тахан хӀанз е дӀаяздеш латташ дола хӀама вай къаманна дӀахьокхаргдале, из дӀахезача бакъахьа хеташ да хӀанз аз деш дола къамаьл. Цо даьча къамаьла маӀан, из пайда болаш да, дац вай къаман. Барахас аьннад: «В Пригородном районе живёт 104 тысячи человек». Цунна ха дезар, дика ха йолаш саг бий из. 104 тысячи человек проживает в том Пригородном районе, который создали осетины. Туда входит ингушская часть и осетинская часть территории, которая была в 44-м году. Примерно от 30 до 40 тысяч вокх юрташкара, Тиркал дехьарча юрташкара нах ба цо укхаза Ӏотехараш. ТӀаккха утяжелять де воалл из нашу задачу. Вай 104 тысячи ва, вай 23-25 мара-кх вац. Вай ахнел сов вай ца хилча, цигара лаца вайна хӀама яц, йоах цо. Харцо ю ювцар. ТӀаккха йоах Барахас: «Мы же требуем референдума в случае нашего территориального конфликта с чеченцами. Если эти земли принадлежат чеченцам, то мы её отдадим. Если провести референдум в Пригородном районе, то мы законодательно район потеряем». Фу ала воал, дика кхеташ дац укхаза, но аз кхетачох референдум е йиш яц йоах цо вай. Во-первых, вай е еза яхаш йола референдум, из лаьтта нохчий да, вай да ха езаш яцар вай из референдум. Вай е яхаш йола референдум, е гӀалгӀай лаьтта дӀадала раьза да шо нохчашта, дац шо аьнна, из вопрос оттаяь езаш референдум яр вай йийцар. ТӀаккха укхар яхар маӀан кхыча тайпара долаш да. Из лаьтта нохчий да, гӀалгӀай да. Вай яхац из хьаний да. Вай йоах, из гӀалгӀай да, тхо цунна дӀадала раьза дац, цудухьа референдум хьае езар. Укхо йоах, мы, если провести в Пригородном районе референдум, то мы проиграем, законодательно потеряем район. Хьан йоах цунна Пригородный районе референдум е? Цу Барахага из яхаш саг вий из референдум е цу Пригородный районе? Сона хеза дац цхьан саго из яхаш. Укхо шийга кӀал тӀа даьккха из хӀама дувцаш да. Из референдум вай закон да о референдуме Республики Ингушетия. Цу тӀа латт вопросы, которые обязательно нужно выносить на референдум народа. В том числе вопрос об изменении территории нашего народа. В данном случае цу Евкуровс подписать даь соглашенес вай лаьтташ дӀалуш да, из лаьтта референдум ца еш дӀадала бокъо йолаш дацар цар. Барахас ер деррига хӀама кӀалтӀа даьккха, иштта дувцар. Референдум е йиш яц, йоах, укхаза е езаш йола референдум, тӀаккха е йиш яц, йоах, цигара район йоаергья вай. ДӀахо йоах: разговаривать о районе можно только при том случае, когда там большинство ингушского населения будет проживать. Мишта хет шоана? Тахан общественное движение хьалха ваьнна латташ вола саг вар, дӀаволалуча хана вай Пригородный район кхыдар-кхыдар хьайоаккх аьнна дӀайолалуш йола движение, повторяю, разговаривать о районе можно только при том случае, когда там большинство ингушского населения будет проживать. Других вариантов быть не может, йоах цо. Это очень ошибочная, вредная позиция. ЧӀоагӀа харцо я цо ювцар. Эггара хьалха аьлча, варианташ дукха хила йиш йолаш да из Пригородный район вай юха хьайоалаяра. И референдум санна закон исполнять. Вот именно. ТӀаккха хьан еннай тахан Бараха бокъо из закон о реабилитации репрессированных народов игнорировать де? Укхо бувцараш нах ма бийций, хьажа ма хетабе, закон дувцаш вацар. Усаца е закон а цо феант хьожаргда вай. Тахан вай хьагӀайттача хана, митинг эттача хана, нохчашцара доазув оттадаь, харцахьа оттадаь доазув дувцаш ма этта дарий вай Ӏаша. Но цунна ха дезаш ма дарий из, хьалха ваьнна общественная организация, къаман тӀа хьалха ва со яхаш хилча, из законах, цу законаца нохчашца доазув оттадаь хилча, вай законаца вай доазув цу хӀирашцара оттае йиш йолга ха йиш йолаш ва из. Вариантов нету, йоах цо. Нах ца йиш, совбаллалца, кӀалбахачарех совбаллалца, вариантов яц. Грамотный юрист из, йоах. Юрист ва из. Грамотный юрист ва из. Юрист ва из, Ахьмад, къамаьл. Ахьмад Ильич. Дальше Барахас йоах: мы свои проблемы видим, а проблемы других народов не замечаем. Отдайте и всё там. А куда должны вот эти осетины поехать, если они не хотят жить в Ингушетии? Вопрос по Пригородному району сейчас нет смысла поднимать. Хьалха ваьнна латташ саг вар. Мишта баха безаш ба уж хӀирий, йоах. Вай дилла ер укх шера 30 шу дола второй съезд Шолжа-ГӀала, цу юкъе дакъа лаьца саг ва со. Дилла гӀалгӀаша яхар фуд, хӀирий, е цига бахаш бола кхыча къаман нах, цхьаннахьа лелхабе бац оаха, арабала аргдац оаха, цхьана дахаргда тхо, машар болаш дахаргда тхо, яхад гӀалгӀаша. Укхо йоах, ераш мишта баха безаш ба. Хьан деннад цунна из, мичара ийцад цунна из, саго цунна из дӀачудилла деце, уста, если не уложили, Барахас дӀачудилла деце, мичара денад цунна из? ГӀалгӀаша-м яхац, из дӀабала беза, дӀабаха безе. Вай дахе цхьана дахаргда, гӀалгӀашца ваха безам боацар, ший безам болча ваха бокъо йолаш. Это его дело. ДӀахо йоах Барахас: в Европе земля принадлежит той нации, которая живёт на этой земле. И пока мы там жить не будем, этот вопрос не будет иметь смысла, и он не является проблемой для федеральной власти. Он будет проблемой, когда большинство населения будет составлять ингуши. Из вай цига совдала цхьаккха тайпара къамаьл дувца дезаш дац, йоах цо. ТӀаккха цу дохчи йоах укх кегийча наха, хӀанз сагот болаш цу гӀулакха. Европа, йоах, Европе долаш дола ситуаци, закон соблюдать дара, вай цига даре, из дина сигале лаьтта мо вӀаши юкъе доазув долаш моттиг ма йий. Цу, малув ер ва, Бараха ха дезар, цун уллув лелаш вола, министр внутренних дел хинна волаш вола Погоров Ахьмад. Цо ше ваьхача Машхурт хьачуваха этташ, цунна даь долаш дола хӀама ха дезаш вар из. Министр внутренних дел Республики Ингушетия вар шоана, из вагончикаш хьачу яха, хьачу яха, Машхурт Ӏаоттаеш дийнахьа йоагар цунна. Кхы хьачу витанзар. Так, вот ему закон, вот ему Европа. Мишта хургба уж нах цига хьачу, если министр внутренних дел, да, его туда не пустили, как туда могут переселиться обычные рядовые люди? А тахан дӀакъайла латтача юрташ цу ховш ва из. ХӀанз цу Пригородный районе мел долаш дола хӀама ховш ва со, йоах цо. Баргиш бенц по фамилии. Машхурта хьачу ца буташ хилча, Ир яхача юрта хьачу ца буташ, Камбилеевский, уж дӀаволавеннаш дӀа цӀи йоаккх аз, Октябрьский хьачу бутац, Терки, Чернореченский законом дӀаяхай, Брод хьачу бутац. ТӀаккха уж юрташка нах хьачу ца буташ, вай федеральная власть посташ дӀаоттаде, арми дӀаоттаде, вай духьал латташ хилча, мишта хьачубаха беза ба ер нах? Хьачубаха багӀача хана тахан хьоадар из. Невозможные условия для проживания ма йий. Уж турпалаш ма бий иштта бахаш бола нах. Одного морального издевательства над этими людьми достаточно, чтобы они все поумирали там. Если тахан латташ тайпара латте, там численность ингушей не будет увеличиваться. Из хов Москве чу, Ӏаьдала хов, вайчарна хов, царна хов, она будет уменьшаться, и вопрос будет полностью закрыт. Вот такая ситуация. ДӀахо Бараха из йоах. Говоря о Пригородном районе, Барах сказал, что он не знал этот район. Его выступление 4 ноября 2018 года показало, что он не только не знает его, но не знает этот район и в настоящее время. Он также не знает, что надо делать, чтобы Пригородный район принадлежал его исконным владельцам ингушам. Хац цунна из. Де дезар дийцад аз царца, цар дӀавехача хана, с определённого момента кхы со дӀавеха безам хиннадар цар. Сона из эшаш бацар, но сайна ховш дола хӀама дӀа а даккха аз, новкъостал де даккха аз яхаш. И хабар со с определённого времени они перестали меня приглашать. Барах йоах: мы не должны приучать наших людей к отчаянию. Постоянно оглядываться назад и пытаться выиграть в войне, которую мы проиграли 26 назад. В этом нет никакого смысла. Мы эту войну проиграли, и теперь надо делать выводы. Первую строчку повторить дергда аз. Мы не должны приучать наших людей к отчаянию. ГӀалгӀай наьха, гӀалгӀай къаман дог эккхийта йиш яц вай, йоах цо. А цо хьа мел деш дола къамаьл наьха дог эккхийта долаш да. Хьачу ца виташ Пригородный район яц вайна, хьачу ца дахачул тӀехьа из да, вож да. ТӀаккха цо цига уж беш бола болх бийцаб. Сона хов цар беш бола болх. Цхьа контакташ хӀамаш устанавливать де, школе бераш кинашкаш деш, кхыдеш, кхыдеш. Бий цунах, Дала зе ду цунах, пайда ба цунах, сона хетарга зе даргдац. Но цунах хьабоалаш бола пайда, как говорят, капля в море. Ши шай мах болаш пайда баргбац, вай территори решить, вай решить, проблема решить дарах ши шай мах баргбац. Белые пушистые из лох. ХӀама хьоадеш да, вай деррига кӀай долаш, цӀена долаш, цхьаккха хӀаман бехке доацаш, масбарг бехке волаш, йоах цо. Вехк байна хьатӀабахьаш латташ да. А теперь хӀанз ладувгӀа оаш. Барах из йоах: нам удалось перехватить инициативу и направить в цивилизованные рамки события 2018 года. Нам удалось перехватить инициативу и направить в цивилизованные рамки события октября 2018 года. Цу митинге арабаьнна болаш бола нах, акха нах бар, оаха доал хьадаийца, уж дӀакхетабаь, харцахьа хьа ца дайташ, иштта ер митинг дӀачакхъяккха, оаха, йоах укх сага. Цецваьннав со укх сагах. Укх сагах, хӀанз оаш яхача тайпара, царна уллув латтачарна. 29-го тхьовра укхаза дийцар из, Совет тейпов хьабийха, цигача къамаьл дар цигача. Аз ладийгӀар специально, цар фу ду, ши шай мах болаш дола къамаьл хиннад цигача цунах. Цхьа саг хьагӀатта, кӀезига цунна хӀама ала гӀертар цо, война яхар из вож. Война, цигача хиннар-м война я, но это была война России и Осетии против ингушского населения. Это была этническая чистка с элементами геноцида. Это признано бывшим тогда председателем комитета по делам национальностей, фамилия мишта я цун, Тишковым. ТӀаккха тахан аз ер хӀана дувц аьлча, е вай гӀалгӀай къам дӀакхетаргдолаш, е хӀама леладеш бола нах, малагӀаш къаман гӀулакха сагота болаш хьалха баьннаб-кх, малагӀаш шоаш задани йолаш къаман гӀулакха, ераш тувлабе, къам тувладе де дезачоа, кхоана вай де дезачоа, де ца дезачоа къам тувладергдолаш да аьнна хет сона. Тахан шо вӀашагӀкхийтта Народный совет да кегийнахьа, ма яхий оаш, кхоана ер дергда вай, ер дергда вай, ер дергда вай. Уж нийса хӀамаш да, дика хӀамаш да, де дезаш хӀамаш да. Эггара сагота дар да шоаш вайна, вай дийца дийттад из тахан. Е вай депутаташ бола нах бий, царех гӀалгӀай бар. Эггара сагота долаш дола хӀама, цар вай къаман моастагӀал хьадергдоацаш дола хӀама да шоаш, хьа ца дайта царга. Сийна цӀуйш шоаш, цӀийш вайна кийчъеш латтарий, вай Ӏаьдало вай къаман духьал кийчъеш латтар сийна цӀуйш шоаш. Вай къам дохаде гӀерташ боахкаш ба шоаш. Цудухьа вай аьттув болча тайпаша, тайпаш орцагӀдаьха, цар кхоачара гаргара нах орцагӀбаьха, бовзараш орцагӀбаьнна, е депутаташ бола нах, шоаш хӀанзалца леладеш долаш дола моастагӀал со ца де, керда хьатӀабаьхкараш, цар даьр дергдоацаш, из вай ца дой, сийна цӀи яккха лаьрхӀа ба шо гӀалгӀай къамах. Аз тӀаккха дехар ду гӀалгӀай къамага, шоай Даьла духьа, пайхамара духьа, шоай депутаташца болх бе.